पकड़, पकड़, अने पकड़। ओह, हाँ, मैं बैठ लगी। गजब, गजब, गजब फाइटिंग, गजब फाइटिंग थारी भाई ने। नहीं भैया। नहीं, मरो, ऊबो यो, हाथ ओरो, ऊबो वे। अबे, अबे, मोरे पकड़ी लीधो। कई? मोरे पकड़ी लीधो, जो। अरे, नाडो। लिखा रे, संजू से इतना कई। कई ऊन खाना है तो कई। और भाई, एने मारना है कि वा? और? चल, वीडियो खोलो, बोल जा। भाई, ना पर पछड्यो। ये अटीने आवे रे। आ, संगीता आंटी। मम्मी। ओ बाप रे, जने वीडियो बोल सकते हैं। एक नंबर फाइटिंग चाल री। अरे, नहीं आवे है। ओ, पप्पी देवो बड़े दिन। अरे, नहीं आवे। घणा, घणा वीडियो होया घणा। मम्मी ने काटी पकड़ दे, सॉरी। यो भाग जाई के तो। बाथरूम में। पाछो पकड़ी। हाँ, पर इतनी छोटो नोली रे। वो मोटो नोलियो है। हाँ, अबे गयो, वा छूटी गयो। ए, जाओ, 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 जाओ। थारो झापड़ गयो। थारो झापड़। अरे, जा, जा, जा। भरे रो कई वीडियो, भरे रो कई। हाँ, हाँ, हाँ। मम्मी, पकड़ो, पकड़ो, पकड़ो। पकड़ो, पकड़ो, पकड़ो। ये। देख, देख। देख, देख, देख। ये कई लटूम भी आया है। ए, देख, देख। नोलो कदी नहीं छोड़े हो रे, देख। हाचो वो भाई रे। आओ ने, देखो ने, देखना है। हाँ, अतरो मोटो कदी नहीं देख्यो मैं। यो आप कुड़ी में जोइसे, आप कुड़ी में जोइसे। तो थू, यो मैंने वो पाने हो। यो अटे लोड़ा नहीं हो, बगैर जो गई। ये। ये। देख, देख, पकड़ा के भाई। जो ने नहीं, नहीं, अटे वो तो। आई, मुंडो में करने वाली। हाँ। काईस नहीं करना। गयो, मुंडो गयो अनो पूरो। वाह, मरियो बता, बराबर। जम्मा है, जम्मा। हाँ। मुंडा में होना। मुंडो है तो नहीं, मुंडा में मुंडो है। हाँ, मजो ये। नहीं मारियो, आज तो पूछड़े आली नहीं। लंबो कतरो यार। तो देखो, अश्या मोटा हाप ने नोले देखे नहीं है। जो जग्गे जो अने भरबा अंबा माता रो। नोले ना। ये कितना और लग गया? ये कितना? खत्म, खत्म। समाप्ति के कगार पे। यो देखो, अब जुयो गट्टा। साइड में भाया। पाया था नानो। वो लाकड़ी दे। अरे, लाकड़ी दे तो। वो लंबी वाली कटी? ये ना, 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 ना। वाह, जनी। वे गयो सत्यानाश। हाथ, हाथ, अतरो बड़ो कई। हाथ, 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 हाथ रो बड़ो कई है।